Ole dadigu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma ba da terenge pona li na Mori da, mai da ka ta tengi pande wali barana. Ba wi dikaki paterenge nawe li na, ka ta talu we ba ta pakako tiltole kada iya ata iya ata. Ka ta sambayang. O Mori ma manena padowa madeta majaga, ma malangi langtaka go we lika mesmila lika lalo gemu, pa todo talara mu tidi mono barama. O Ama a rawi ge tana mono langita lapa ka teri inawe. Ma malangi langtaka go ne manowaramu. Papodama ne tiltole kama iya ne lodo. Ba mu karawa ma loso mono tama ma lodo mono gede. Ne lodo Mori ka ma renge nawe li bia li kabola na lungu limagu. Toma na ba da mu todo talara pomati di barama, ma dengi gu Ngau Matua. Ka nya a engana todeta baleta ma ate dana ma yata-yata, yedi kaki ne limu pa ma renge ko we, ka ma talu we ba ma pakako tiltole kama yata-yata. Pamaro mai, ka bia lika wali tiltole kama, kaina li biamu, ka nyawe a engana ate dana ma, lapata tiltole kama yata-yata. Tauda ma di doku denga ma, ma kadeke rawai ge ngarana Anamu ne Moroma Yesu Karisto, a tagu lisu tagu kau kama. Amin. Ole dadigu rape na Mori, li na Mori parenge ne lodo, ta deke wa ge wali buku Renungan Wasiat, ne katowana lungu ina we: Lango appa kopowe, enga ge ba pamenne. Ta deke wa ge wali kitab Mazmur 121, mata ka-1na toma ka-2na, lungu ina we li na Mori. Ne ba ku tangara mono ba ku pa'aro di matagu neti lete kabundukana. Ge wali nyana we patulu pagata? Patulu mono pagatagu, nyawe a wali barana Yala a rawi ge langita mono tana. Ole dadigu rape na Mori, a waina ne lodo, ne toleka ponu tana na lua ge, lapata na talu we papagai ge, mono mana ole ge iya lara malou pakako, da mangkadukana, mono a lua kaina ama anda. Da na bisa ki we papakai ge, paeru ge, nya ba lara li pali, nya ba na ilu li pamane, duma nawe ne toleka neti ponu tana denga. Ole dadigu rape na Mori, ida rape na Mori ata Israel a kako padeika mono panomba wa Yala da ne Yerusalem, a ne'ena ne padou ponuna lete kabundukana. Ne ponu lete kabundukana, padeiku ko ge da na jadi ki we ba ne'e di a nomba Yala, oro nawe ba na eri we lapata na pabara mono ngamba we, a madeta. Mono nyawe padou na ata a kedu lapata ata kabukuta. Ole kaina we papalara ne Yesu, tu ba na nati ata Samaria a manowara, a tewi ole atana. Padeke wai wali Lukas, kawuku 10, mata 30 lapata 35na a palara gi. Ole dadigu rape na Mori, neti pata patu'u ko ge lete kabundukana we, ngara rape na Mori a pakako we kambu ate na Yala. A pande ge ba na lua ge nemi dadua a amina. Nya ka wai li matua, ge wali nyana we patulu mono pagatagu, lungu ina ge nati toko Dauta. Nyawe pagarakui, pakaleiro mono pamenegu, lungu ina ge. Li walena, li na Yala Ama. Nya ba na ka a ka iyana pamene, a patulu mono a pagata, nya ba na a kangali kali woleta, a pagolu kali kilora, nya a daga wada, nya a golu wada, mono da na dura ki, lungu ina ge pemazmur. Ole dadigu, nya a rawi ge langita mono tana, ngara dukana we, nya a mando we, duma nawe paretana. Lapata nya a tipa lima a tenda wai, neme a ledna kauta a manna kabota, a bege pawasa pawadewu, mono nemi mate da mangkadukana. Ole dadigu rape na Mori, neti toleka na ponu tana, na lua kai ge mono ta pande ge mangeda we neti dadua. Da manandi pa'aro da. Bali nawe, da rami nawe ponu tana, enga Yala mana karawa manuana. Enga kai wi ti'di mai wi manerada mono enga kai wi ne jonga we lapaleta. Ne pawesi mono pareta a waina barana, na talu we ba na pamaro ge nemi wandi akat a amina. Neti pane'e ponda ponu tana. Ina ko we mai da ne lodo, lapata mori wali-mori wali, ka ta pakako we tolekada deku ge bei ate na Yala. Juma ndau takana. Taka lango appa kopowe a marawi, enga ge pamene ni, Yala a wolo a rawigu, lapata engagu ba kadenga wi, utua ko ge wali nana we patulu pagatagu, wali nawe barana Yala Ama a wolo a rawigu. Amin. Ole dadigu, mai da ka ta sambayang. Ma malangi go li kabola li biamu, o Mori ma, pa todo talara mu ti'di barama. O nunga kima, ga'i lage ka enga-enga ge ba ma kadengagu. Ka ma pande gu ba yo'u a pangali kali woleta, a pagolu kali kilora ma ne tiltole kama. Ka enga ka ma pande ge ba yo'u a tulu gata ma, wali ngara dukana we neti poda susa lapa poda ma neti ponu tana. O Mori ma, to'i ki ma tilu ate dana ma ne li biamu, ga'i ka ma talu we ba ma pakako tiltole kama yata-yata. Lu'wa ge ma li sabaya ma. Tauda ma di ngara duka da sala bokala ma parai ma. Ma kadeke rawai ge ngarana Anamu ne Moroma Yesu Keristu, a tagu lisu tagu kau kama. Amin. Ole dadigu rape na Mori, duka kina li na Mori parengeda ne lodo, da bulaka ge like we, subscribe, mono paratu ge bara ole atamu. Neti ba paratu ge bara ole atamu, ole kai ba na we ba pakako pabei ate na Yala. Maringina.